Qo yole kyi'j sk'ob'il kawb'il te K'ulb'il Yol Twitz Paxil toj ab'iy 2024. Tojtzqi'na aq'un tu'n kyxi tb'incha'n nejenel te K'ulb'il Yol, tza'n in tq'uma'n toj kab'k'al tqaqin ttotx'il jikb'ab'il te tq'ob' kawb'il 65 sqit 90, kawb'il te K'ulb'il Yol Twitz Paxil, aju nejenel jun ajkawil nimxix toklen toj K'ulb'il Yol, ex aju iqil twitz, nuk'b'il, aq'unal, kawb'il ex yek'il tipumal xim toj kawb'il. Aju kab'k'al twuqin ttotx'il in tq'uma'n qa aqe aq'un tu'n kyb'ant tu'n nejenel: tnejel, ka'yil ex nuk'ul kawb'il ti'j qyol ex qanq'ib'il kyxol junjun nejenel te K'ulb'il Yol. Tkab'in, ka'yil ttxolil junjun xim nchi kub' q'uma'n toj junjun tten, toj tb'anil nuk'b'il ex nimb'il kyxol, ex tu'n t-xi amb'il tu'n kyyolin kyuk'il tza'n in tq'uma'n ttxolil chemb'il. Toxin, tu'n taq'unan ex tu'n tkub' aq'unan xim tza'n in tq'uma'n kawb'il te K'ulb'il Yol Twitz Paxil, tuk'il jikb'ab'il te, ex tza'n in tq'uma'n junjuntl kawb'il ate' tib'ajxi K'ulb'il Yol. Tkyajin, tu'n tkub' tq'o'n mo tu'n t-xi tq'o'n taq'un junjun xjal ate' tuk'il iqil aq'untl te K'ulb'il Yol. Toj tq'ob' ata' K'ulb'il Yol Twitz Paxil. Aya njaw sk'onte, ex aya njaw jyonte.